Labusö ba fefu. Lö taerai, ba lö taerai. Padahal syarat, ya. Lawa'ö ba khöda, hönö mböwö no awai, hönö mböwö no tosai. Ilohania, na so lalama, afuso dödö, abu dödö, ba la'efa. Jualis. Awak dulu. Ya, nggak ada uang. Mana maroro. Bang, karena apa? Ya, ini. Aman. Yakin? Ayo, tuh. Ini orang mengatur betul. Iya, boleh cerita. Ayo, oh, yang kau ngomong. Dia suruh perut tahu. Perut sadar. Hanya pun. Kami maksud. Ini lagi, ya. Oh, iya, iya. Lorong-lorong, Mas. Ada Cina bilang begitu. Tela, Cina, Cina. Ada apa? Hah? Woi, balik nang. Kata apa balik? Terus kan ada orang lagi sini deh. Nah, oh, besar. Ayo, ayo, mana lagi? Uli teke lo kini nani. Yang mau bagi minyaku. Yang mau bagi minyak dulu. Yang mau bagi. Ada yang berani aman, ada yang suka.